Mashikuna, mashikuna, imanalla, imanalla. En este momento nos encontramos en la ciudad de Ibarra, justamente en las instalaciones de Warmi Imbabura. Desde la Asociación Kichwa Kama Sisari se ha creado convenios con Warmi Imbabura y nos encontramos impartiendo talleres de creación de terminología con enfoque de género. Así es que invitamos para que vayamos conociendo y qué es lo que estamos realizando. Sisari tantanakuyka sumak llamkaykunata paktachikun Warmi Imbabura ukuwan. Kay 18 punllapika mushuk shimikunata kichwapi wiñachishpa kanakurka Warmi Imbabura ukupi llamkak mashikunawan. Kay ruraykunataka mashi Gonzalo Díaz Sisari ukumanta ñawpaman pushashpa kakurka. Kay creación de terminologías de género nishkakunapimi llamkanakurka. Kichwa shimi kawsachun tukuy kuskakunapi, kuyayay kichwa shimi.